Vosse Altèsse, c'èst l'eûre dè dîre ada. Tèscaye. Nèni, si nèni, çoula. R'knouchole. R'knouchole. Vos v' brouyîz, pinses-tu ? Èt poqwè èst-ce qui vos m' chûvoz d'abôrd ? Vos sins bètche. Boche mi cou. Wêtoz vos a ç' qui vos djoz. Oyo, oyo, brâves djins ! Vinez vèy çou qu' dj'èstans capâbes di fé. Èyèt walon, copin. Tot ça po l' fièsse au lingadje walon. On v' ratind al sale di djimnastique di l'Atènêye. Li mièrkèdi 15 di may. A 3 eûres di l'après-nonne. Apwèrtez on kilo d' bone umeûr.